Ira e, de wei au ma ne'e hade nahu e. Aina lao rai, aina lao rai, mai tanggung jawab pu ra rawim re, aina lao rai, mai pu, mai pu Klose. Mai pu, mai pu, loa kura dompo kodu-kodum nahu ta ake. De ko oje-oje di nente ke dambe. Wati kade'em nggahi nahu re, midi pu, midi. Alai aka oje la Kadafi, e Kadafi. Mai, mai, mai ngena. Nahu numpang lenga sekali. Ba bau si nggomi Klose? Aina wale asa, karai pu ro Honda re, nahu fou ba wei ka, na ne'e hade ku ba wei nahu ka. Tabe si lao kai ke? Lao wa'a pu nahu di kantor polisi, tidu wara ma aman ese wawo dunia ke, kecuali kantor polisi. E, au ku laom di kantor polisi ka, nggori kone. Ma ne'e rujum nahu ke pake rima nggomi re. Nahu rinta wa'u na. Alai, ma made Honda e. Ba bau na? Kombi, cou si ma bade na. Au ku loa kaina made wunga ne'e nente ba nahu. Wati pu ndeu mu nggomi ambina. Ede aina wa'a re ro sampu mori Klose. Maki palengga nahu ma rinta-rinta. Taho ra, aina sone nggomi re. Pai loa Klose ka ne'e sepe palengga gaja ku nahu ke di rinta kai ku Honda, de maki rinta ke. Wara palengga wawi aka uma nahu ka. Ma ne'e si re nahu ma lao weha wea mu. Kani si palengga wawi nga'u ba dou wawi nahu sanai-nai ku ni. Ti ca'u ku. Na mai pra wei nahu ka ma na'e. Rai edi karu'u pa Klose, lao Honda ma made busi ke. Nahu ro? Iya. Nahu ra rai maraton ku akan ra wa'u na. Terlepas rai maraton, maratin, urusan ndaim ede re. Aru ba nahu ke sadumpu ma made lalo e. Ti ngawan mori Klose. Made ra nahu ara ra wei nahu ka, made ra, cumpu ra nahu Kadafi e. Aina rai, aina rai. Na'e ra ade nggomi re. Kamidi pu Honda re. Karai Honda Kadafi. Kamidi Honda. Ka sambele ba nahu nggomi pede re. Nggomi ako angi labo rahi nahu re, di ma lao rai re. Aina turu wi'i kai dou Iga e. Tiwara nahu ma ako angi labo sia. Kamori pu Honda nggomi re. Kamori Honda made. Rai ni, rai, rai. Rai ni, rai. Rai pu samampum re. Maringu nggomi Iga e, kone salingku sato'i ede pa. Wara ku pala salingku sato'i. E, ngango ra ndai doho mu e.